Pini ke kan lo, January 2, 2026. Nangli pine North East News Focus CEO di. Kalang. Rongpi sangho di. Kalang, kalang. Neli ke Sersing Bey lo di. Okay. Non mat APHLC Youth Wing Central Committee alongsi kirim bo. Non laso PGR VGR kachesong amen pen rat kachingrum pin dolo mati. Nelitum neli ke chiklo jonthom aphrang masi kachichar dunlo. Laso akachesong lake akaprek kali APHLC aparty along kedamtang MP election ahut aresult ateng pulote 80 percent Karbi atum det dak chingrum elo. Laso ateng lo pulote non kevangji assembly election. Chiklo jonni aphi lote assembly dopo di election. Dopo. Ladak ke nelitum Longni kehai ke theklorlo. Longni kehai lake Diphu LA lapen Amri LA. La theklorlo. Lapen la hailo pulote, APHLC aparty hailo pulote, Sixth Schedule aro ateng pen keche kebe atum aphan voter list pen amen kangthan, lapen autonomous state lake kevanvek apar, vanvekpo lake. Longle phelang aron do-an selampo lake theklorlo. Laso alam nangchini pamesi BJP RSS atum bidi kanglim pen la 80 percent a-Karbi kethakji aphansi Karbi tangte Karbi pu amen en pen Karbi an kethakji aphan non kam klemlo. Laso non, laso PGR VGR keseng nangli kachesong, non pini kachingrum, laso kachingrum ke akaprek kalilo, kevangji arni regional party kimi paklangpo. Like, only to divide APHLC, only to divide Karbi. Aphan lake, laso akam ke, lasi nangli recorded deno, laso alam mo nangchekok ma, nangchekok ma, neli aphan nangpikno. 100 percent, non Litsong Rongphar akehai majir pu atum MAC election thurvekpo. 100 percent thurvekpo lapen laso kethur ke akaprek kali, lake APHLC aparty, APHLC along kedo a-Karbi atum aphan kethakji aphan chot. Kethakji aphan chot. Lake. Lasi, lasi lake ma ni bang bichar kalo lake. Lake keblem kali de, lake keblem kali. Keblem kali, isi asar alamthe kipu do. Kaheno dak amonit atum aning kamatha ke hedi. Kaheno dak atum abangphu atum aning kamatha ke hala longle atibuk along lang kedip-i kachechar plot asisa dip ason pu. Ketok do. Lasi non ta la kachechar plot lake. Pini akoi nangkepi hente na mut kehuk pu ke lake latum kachethak alam lo. Pini ene ke pini kepangdai aphan le latum kesik kali eh. Muthe isi opportunity latum kecholanglo. Itum non seng me ma sengno lang ma. Rat atum pilo nangpuji. Halahei hui alamsi non kepangrum loklo. Athe kaphere do mati dilo to. Mo nangklang menmen nangsi nangchinidetlo pulote. Lake rekdak pu, pu alam abang ke chini ke mati. Lasi, nangliphan, non laso alam nang-record dun pu atheke mo aphi. Ilitum halaso ahut, Bey sangho pen kachingki along alangli lahonsi ningje, tapi non nangchekoklo pu alam mo arnisi itum chethan longji. Tangte latum ke regional party pen election thur hote BJP tong dunlapji ma, tangte lapu non nanglitum ason regional party tong dothipji? Labang ke nangli matha-iknon. Latum dothipji, dothipthe ke lake apor pensi lake nangthanpo. Sita non amat Karbi Anglong arat atum kachini ke lahelo APHLC aparty aphan last aparty. Laso aparty jongsi kachesong keboblo pulo tangte Karbi atum akemang kechungchel lo pu ke lake ningkan throksi nerkep angbong rat chethan ma chethanthe. Chethan ma chethanthe laso alam. Kalang. Rat chethanvek ke di. Ante nangli matha-iknon, jongsi non laso pen ke laso APHLC aparty along helo Karbi atum, inglong arat atum kachingrum anut denglo pu chini pame le ke di. Anke la chini pame-et aphi sengko kaprek asong akim paklang pen, amen kejumepik amen paklang pen, jongsi paklang pen, jongsi election nangchedam dunlo pulote komat amonit lo kethak pu ke lake. APHLC aparty aphansi nangthak mati ultimately ke. Si lalo pulote halatum ke lake amen ke regional party lo sita arlo keklemji abang ke lake hala RSS atum abidi atengsi lake kam klempo lake. Checharche, menmen checharche, pindang pindung rat atum la theklongle de laso alam ke. Marat lapen nang menung chichar chi lake. Arsi krung alam pinak lake. Lasi amen ke lake majok ta akimi ta chi-ir me mo kidi. Kalang. Nang rup dihun pulo nang rup ke-ong re lapu kali ke mati ko. Oh, nang ser dihun pulo nang ekdom ser nanglong ason ke-ong re lapu kali ke mati. Oh, lasi amen ke pejumi uthek hi monit atum hedi. Lake isi sentimental alam pinak lapen khei kevir angring pinak. Kosi ining dono pikan Karbi atum pini arni anta kachelar abang theklonglelang. Pen entertainment, Karbi atum jasemet pet la kacheparjan atum aphan di aning dokpikpik alam abang ke. Ahokpet kethan alam hedi, mane ahokpet alam ke di, anusu ang hedi. Nangliphan komatne hedi, nangli kechokche akam keklem un ahut, komatne nangliphan nangkapare nangkangchek ahut ke nangli arjudun dagi. Seta nangli labangso alam jongsi denglo te nangliphan mesenji, seta dengdel te nangli heno dagi ke lake. Kalang. Lapen aphan nangliphan nangkapingkhat, nangliphan nangkapare ahut ke lake, junudak alam ason nangnagi lake. Lasi ahokpet alam kethan abang ke di junudak ason nang. Menmen di. Kalang. Lasi non J I Kathar akehai alangli kaningje. Ke lake koson lapi ho mui atum menmen ke junudak asonsi theklongji he. Seta alam ke lahelo nangchekok pon ta. Pini J I Kathar akehai kaningje ke alam ke chekok ke ka kelang ke.